Кучук Хамидович хӏа хӏыхъазла йгьи дарыпхьагӏвын, йгьи дугӏвын, йгьи дуысагӏвын, йгьи дабан. Тшанахӏзынайырхуз асхъан асабиква ангылаз хӏаба йыхьызгьи ацицӏун. Йари хӏари анхӏхъазыз асхъан хӏыхьыз гӏвацан йхӏварыз швабыжта зджьара йгӏанайхуата хӏихвгӏун. Сабикӏ дгӏасачважвауа апш йызбун дангӏахӏачважваз асхъан. Кучук Хамидович йгӏвыраква йапхъахауата са схъатала, йгьсыздырхуам таразта, йагӏбахузма, йбыжьбахузма, агвыма апхьарта сапхьауата, убжьы гӏарга саща сапхьан. Счӏвыуан. Санду гвы гӏасылтын: «Ачӏвыйа, – лхӏватӏ, – бзырчӏвыуа, бзапхьауа?» – лхӏватӏ. «Мма, бгӏаздзыргӏвыста йгӏвыз», – схӏван. Тшытӏкӏ санылзапхьа ларгьи дсыцчӏватӏ санду. Хӏауитӏ хӏабан, хӏауитӏ хӏбжьагӏвын, йнапӏы хӏацӏайкӏуанта хӏирымгӏвайсуан, закӏ гӏахӏылицын цкӏьара. Швъапхьалагьи швъагалакӏгьи Габаргъан швъагӏадрийыз акытква дипарктква зынгьи швымраштылуан швъацалакӏгьи. Швхъа ду йыжвбахра, акыт хвы зыжвба. Хӏыззибжьуз Кучук Хамидович ауи акӏвын. Швъанызлакӏгьи Габарыгъан адэб-намыс швыпта дуней швыквыз. Тшарала тшалнахитӏ Срикыт Албыргӏан, ашва азысхӏвыз йдзару сара сбжьыла, йуымдырхуа тшапсахуа ауи асурат. Йбзазитӏ тгӏачвакӏта йапшым бызшва щарда, бзидздза йырбауата Срикыт Албыргӏан. Црира рызбжьата, ркъраргьи багъьата, нхарала йырчвыта, закӏыта рмурад. Кучук Хамидович йыхъазла йахьчӏвы йгӏашврахаз ауыс хӏапхьагӏвчва, хӏарыпхьагӏвчва, акыт зымгӏва рыхьызла разыра швызнасырхитӏ, Аллахӏ дшвызразхитӏ. Швабыжта зджьара йгӏанхауата йхӏгвапапӏ.